Gloria al Señor. Amados hermanos, yakon ta pensar te ts'in tonaxe. Wojchaje yakotikix ta nojptesel ta sk'op Dios, te bin ut'il te snich'an Dios, te k'alal tal ta sba te balumilal, te k'alal kuxul to been ta sba te balumilale, ja' sbijil Jesús. Pero k'alal la yich' milel, och ta mukenal ch'en, y k'alal cha'kux, ja' te sbijile ja' Cristo, el resucitado. Amén. Ma jna' teme ya xchiknaj o ya xchuk sba de repente. ¿Y ahora qué pasó? Pero ta sjun Dios ya yal, amado hermano, te k'alal yak ta beel a te snich'an Dios ta sba te balumilal, te la yal sk'op Dios, te la spoxtalan jchameletik, te la yak' lekubuk te mach'a ma ba lek ayik aje, amado hermano, ja' sbijil Jesús, snich'an Dios. Pero k'alal la yich' milel, jojk'anel ta cruz, och ta mukenal ch'en, y k'alal cha'kux, te sbijile ja' Cristo, el resucitado. Amén. Entonces, ya jk'opontik Dios, y Dios ya skoltayotik bael, pero te ko'tane ya sk'an ya xk'ayojin. Amén. Y Dios ya spasbotik perdón teme ma xlok' ku'untike. Señor mi Dios, me preparan eso, por favor, hermanos. Dios ya skoltayotik, ya jk'opontik Dios. Kermanotak, bienvenidos ta apisilik, tse'el ko'tantik te ya jtsob jbatik sakube k'inal, amado hermano, ja' jmajtantik yu'un Dios, kuxulat, kuxulotik ta jpisiltik, ja' yu'un ya sk'an ya kalbetik wokol te jtatik Diose, kermanotak, melelom lek yo'tan, amado hermano. Ay wan ok'at, ay wan la amel awo'tan, ay wan xiwat, ay wan mayuk bi la atuun, pero te Diose siempre la ya'bat tey a, ja' yu'un kuxulat ta ora in. Te lajuk smilat wi'nale, ma'uk, ma li' ayat te jichuke, pero te Diose k'uxat ta yo'tan, la yak' ta ilel, amado hermano, ja' yu'un li' ayat ta ora ini. Ya jk'opontik Dios y patil ya xk'ayojinotik, te ya kalbetik, ja' Diosat ku'un, te xchiotik. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ul bijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Yu'un ya kalbatkotik wokol te bin ut'il kuxulonkotik awu'un sakub k'inal, y ya staix yorail te ya x-ochonkotik ta snopel te ach'ul k'ope. Pero te bin ya jk'anbat te Kajwal te ya me akoltayon ta sk'asesel y ta sna'beyel skuentail ejuk. Y ja'nix jich te kermanotak te lilamal ta ye'tal awok, a'beya me sp'ijil sjol, sp'ijil yo'tan, jambeya xchikin, jama jsitkotik ta pajal, kuxul Dios. Yu'un junuk ya jnopkotik bael te ach'ul k'ope, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol, ich'a, Padre amado, te yak awa'botkotik sabiduría, entendimiento, Padre, te revelación, te unción awu'une, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol, ja' jpetición, ja' i sakube k'inal ini, te ya ka'bat ta atojole, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atojol, muk' Diosat, ay te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Teme ya ana' te k'ayoje, Señor mi Dios, k'ayojinan sok spisil awip. Hace bayelix talel u, ay la jkal te cada vez te ya jk'ayojtaytik te Diose, ya la sk'an te ya jk'ayojtaytik sok spisil ko'tantik, amado hermano. Porque, ¿bi yu'un te sok spisil ko'tantik? Uno, porque lom k'uxat ta yo'tan. Dos, porque te pajele ma xana' teme ya to xju' awu'un yak ak'ayojtaybe xan yutsil sbijil te Dios awu'une. Yan teme ma kuxulotikixe, ja' yu'un ya kal a te wojchaje: Cántale, pero con todo tu corazón, como que si esta fuera la última oportunidad que tienes para cantarle a ese Dios que te ha bendecido. K'ayojtaya sok spisil awip, sok spisil awo'tan, jich ya akuy te bin ut'il te ja' último vuelta yak ak'ayojtaybe yutsilal sbijil te Kajwaltik. Ya jna'tik te ma'uke. Pero jich la ya sk'an ya jpastik sok spisil ko'tantik, sok spisil kiptik, amado hermano. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Díselo con todo tu corazón. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Y en tseltal dice: Diosat ku'un, ay awu'el a tukel, ya'tel a k'ab ch'ulchan balumilal, la awak' mandan, jich achiknaj te k'inal, spisil pasbil ta swenta awu'el. Buen muk' Diosat, a talel kuxulan, jich biluk a ta muk' ja'. Buen muk' Diosat, jip koltaywaneja. Ilkotan ya me ch'una. Santo es Jesús. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Cristo, el Salvador. Tomar lugar, xu' ya ta lugar, kermanotak. Amados hermanos, gracias. Puede tomar su lugar en esta hora. Amén. Kermanotak, Cristo no ya xtal, la yal ta profecía. Jun xan buelta sk'op, Él nopol talonix. Y hermanos, ya kaltik, no es casualidad. No es casualidad, ¿sabe por qué? Porque ilawil te bintik la yabon te Kajwal, te kontra sk'oponel Dios: Te Kajwal, ¿bin ya kabe, o bin ya jnop sok te kermanotak?, xchijon. Kajwal, abon jna' bin a xu' ya kil te versículoetik yu'un ya pajal ya jnop bal sok a te kermanotak te ya xtalik te pajel, xchijon. Entonces la yabon te jtatik Diose, kermanotak, te tema te ay jnopojtikix ta skuenta kaxlan k'op, la yak' ta nopel te jalwanej yu'un te Diose, te bin ut'il te la venida de Cristo te xchi, ja' te ya xtal, ya sta yorail te ya xtal te Cristoe. Pero bin a te ya sk'an ya jnop ta sjajchibale, kermanotak, ya kik'at bael ta banti sjun San Mateo capítulo 24, 35 k'alal ta 36. Ya yal tey a te sk'op te Diose. A kaxlan k'op jich ya yal: El cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Ta verso 36 jich ya yal: Pero el día y la hora nadie sabe, ni aun los ángeles de los cielos, sino solo mi Padre. Mas como en los días de Noé, así será la vida del Hijo del Hombre. Xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ya yal, te ch'ulchane sok te balumilale ya me sta yorail te ya xlaje, xchi. Ya me xk'ax te ch'ulchane, ya me sta yorail ya xlaj te ch'ulchane. Jich te bin ut'il ya xbajt sta yorail ya xlaj te lum k'inale, xchi. Pero te jk'ope mayuk bin ora ya xlaj stukel, xchi te sk'op te Diose. Ja' nax te bin ya sk'an yak ana'ike, te bin ut'il ma me ayuk mach'a ya xju' yu'un sna'el bin k'ajk'alil te jich ya xk'ot ta pasele, xchi te ts'ijbabil jilel a te ta sch'ul sjun te Diose. Ni ja'uk ch'ul abatetik, xchi, te ayik ta ch'ulchan ya sna' te bin ora jich ya xk'ot ta pasel, xchi. Pero ta yan versión ya yal: Ni los ángeles, ni el Hijo, xchi. Ni el Hijo sabe cuándo ha de suceder, xchi te ta yan versión, kermanotak. Pero teme ya x-ochotik ta spasel jtebuk te analizar, kermanotak, te snich'an Diose, te tal la jkaltik te sjajchotike, te snich'an te Dios te been ta sba te balumilal, k'alal la yich' ts'ijbayel jilel ja' versículo in, te bin ut'il ya sta yorail ya xlaj te ch'ulchane, ya sta yorail ya xlaj te balumilale, te ya yal te ma ja'uk ch'ul abatetik ni ja'uk te nich'anil sna'oj bin ora ya xk'ot, sino que ja' nax te tatile, xchi. Pero como la jkaltikix nax te k'alal kojt tal te Jesús, ja' te snich'an Dios ja' Jesús sbiil. Ja' yu'un ok'o yale ni ja'uk nich'anil, xchi. Pero te que xbujutik ta banti sjun Apocalipsis capítulo, amado hermano, ya xwilotik bael ta banti sjun Apocalipsis, kil teme ma ba ya xch'ayon ta ora nax, ta banti Apocalipsis capítulo 3, ta verso 3, ya me kiltik tey a, amado hermano, na'a me awa'iy teme ma ba ya jpas confundir, ya jk'ambe Kajwaltik te manchuk me ya jowiytesbat te ach'in pensare, amado hermano, na'a awa'iy. Ni los ángeles, xchi ja' versión ini. Pero ta yan, ni los ángeles ni el Hijo, sino solo el Padre, xchi. Ja' ya yal li'i ja' nax ni los ángeles del cielo, sino solo mi Padre, xchi. Solo mi Padre, xchi me mach'a ta k'op, Jesús. Amén. Pero te ya xpu'utik ta banti Apocalipsis capítulo 3, verso 3, amado hermano, jich ya yal te sk'op te Dios tey a: Acuérdate, pues, de lo que has recibido y oído, guárdalo y arrepiéntete. Por tanto, si no velas, vendré como ladrón y no sabrás a qué hora vendré sobre ti, xchi. ¿Y mach'a ta k'op li'i, amado hermano? Ja' te Cristo el resucitado te xchie. No sé si me di a entender. En Mateo, amado hermano, nos habla la palabra del Señor que la venida de Cristo está pronta. Pero dice: Nadie sabe, ni los ángeles, sino solo mi Padre. Dice, ahí estaba hablando Jesús. Pero, amado hermano, Dios es tan grande en su amor, amado hermano, que ama a su iglesia, que Él anhela que la iglesia misma se dé cuenta cuándo ha de venir el Señor. Es por ello que en el libro de Apocalipsis, o en Apocalipsis, amado hermano, el apóstol Juan recibe de parte del Cristo resucitado, del Cristo exaltado, amado hermano, estas palabras. Y miremos qué es lo que dice. Leamos una vez más. Le dicen a Juan, dice: "Acuérdate, pues, de lo que has recibido y oído". Kermanotak, te Cristo te cha'kuxixe la sk'opon te apóstol Juan ta banti ta sjun Apocalipsis, ya yalbe: na'a me, xchi, te bin a te la awich'e sok te bin a te la awa'iye, k'eja me, xchi sk'oblal te Juane. Y sujtesa me awo'tan, xchi sk'oblal, y arrepiéntete, le dijeron a Juan. Por tanto, awa'iy, amado hermano, la yal ta Mateo: mayuk mach'a ya xju' ya sna', xchi. Pero ta banti Apocalipsis la yal: por tanto, si no velas, vendré como ladrón. ¿Qué nos está tratando de decir ahí, amado hermano? Ta banti sjun San Mateo la yal: mayuk mach'a. Te bin la awa'iye, k'eja, xchi. Bin a te ya jk'ambate, ja' te wik'sitaya me aba, xchi sk'oblal te apóstol Juan. Y jich ya yal: por tanto, si no velas, vendré como ladrón y no sabrás a qué horas vendré sobre ti, xchi te Kajwaltike. Por tanto, si no velas, vendré como ladrón, xchi sk'oblal te apóstol Juane. Quiere decir que, amado hermano, hay formas bin ut'il ya xju' ta na'el bin ora ya xtal te Kajwaltike, kermanotak, porque jich ya yalbel te j-abat yu'une. Y si no velas, nunca sabrás a qué horas vendré por ti. En otras palabras, si velas, sí te darás cuenta cuándo será mi venida, xchi te Kajwaltike. Ay, che, kermanotak, claro que ma ba ya kalbel fecha, ta sk'ajk'alel xlajel marzo jich la me ya xtal te Kajwaltike. No, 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 no. Ja'nax ya kalbel te sk'op te Diose: wik'sitaya aba, xchi. Jich me yak ana' te bin ora ya xtalone, xchi. Yan teme ma'uke, jich me ya xjulon ta atojol te bin ut'il j-elek'e, xchi. Ayon ta viaje te wojey, yakon ta pensar, ya kalbex awa'iyik, yakon: Kajwal, ¿y bin ya jnop sok te kermanotake? Te jun reflexión, no, hermanos, yo espero que la hermana, así como los hijos, están al pendiente. ¿Cuándo irá a venir aquel? ¿A qué horas irá a llegar? Lo mismo, amado hermano, debería de estar la iglesia, la amada del Señor, esperando, como le dijeron al apóstol Juan: "Por tanto, si no velas, vendré como ladrón y no sabrás a qué horas vendré sobre ti". Entonces, si velamos, amado hermano, significa que ya kana' bin ora ya xtal ta ik'a bajel te Kajwaltike. Amén. Teme yak jun awo'tan, te ya yal te velar, ma me ja'uk te ma xwayonix yo'tik abi, hermano. Sjun ajk'abal ya jwi' sita, ma'uk, porque ya stsakat chamel. Ma me ja'uk te sjunal semana ma xwayatix yu'un yak amajlibel te Kajwaltike, porque ya stsakat chamel. Ma ja'uk nok'o yalbel abi, amado hermano, sino que velar ja' te bin ut'il te k'ajk'al ajk'abal nok'olotik xan ta sleel te sk'op te Diose, nok'o jchajpambej jbajtik yu'un, kermanotak, te k'alal ya sta yorail te ya xtal ta ik'a bajel te Cristo, ja' nok'o yalbel abi, velemos. Te pendienteuk ya x-ayinotik, kermanotak. Ma jna' teme ay awa'iyejik ya yal te sk'op Dios te apóstol Sergio, y bayel vuelta ya yalix euk te jpastortik, ya yal te el reloj de Dios. Ya sk'an te, amado hermano, como iglesia ya kiltik te k'alal ya xlok' bajel te atat, regreso a ese ejemplo. Si tu papá te dijo que a tal hora va a venir, ¿qué es lo que haces? "Apúrense, hijos, porque tenemos que cocinar rápido porque papá llega a tal hora", dirá la hermana, ¿verdad? "Apúrense, hijos, porque papá no tarda en llegar y tenemos que ya estar listos cuando llegue", dirá, ¿verdad? Entonces, así debemos de estar, amado hermano. Te reloj ma ja'uk te reloj te atuune, sino que ja' te reloj te Diose. Y bayel significado yu'un, pero no es el tema de hoy, sino que te tema ja' ta yal te k'alal ya sta yorajil ya xtal ik'awanuk bajel te Cristoe. Amén. ¿Cuántos quieren saber? Algunos ya lo saben, ¿verdad? Pero ay wan mach'a ma to sna'oj bin ora ya xtal te Cristoe. Y te respuesta ja' yu'un, ja' wan chikan, hermano, xchi te mach'a sna'ojixe. La venida de Cristo depende, hermano, depende. Pero te, como ay bayel, bayel, este, bin ut'il clasificado ay te ya xtal te Cristoe, kermanotak. Y ja' sakube k'inal ini Diosuk me ya skoltayotik bajel ta snopbeyel cha'oxp'aluk yala k'oblal, jich ya yal te k'alal ya xtal te Cristoe, xchi. Te k'alal ya xtal te Cristoe, ay oxchajp bin ut'il ya xtal, xchi. Ja' te ya xtal te bin ut'il te muken ya xtal te xchie. Ja' muken ya xtal ta stojol te bit'il la kaltik yu'un te iglesiae. Ja' te ya xtal yu'un te la venida a los suyos te xchie, ja' te ya xtal ta yojlil te k'alal ayix a te wokol, te ja' ya xtal yil te pueblo yu'un Israel te xchie. Y te ya yal te yoxebal te bin ora ya xtale, kermanotak, ja' te ya xtal te venida pública te xchie. Ja' te k'alal ya xlajix yorajil a te wokole, kermanotak, ya xtal yak'ix jilel castigo sok a te tatile. Pero, kermanotak, ja' sakube k'inal ini ja' ya jnoptik sk'oblal cha'oxp'aluk te bin ut'il ya sta yorajil ya xtal te Cristo, ya xtal yik' bajel te iglesia yu'une, que ta banti griego k'op ja' te ay ta letra G3952, te parusía te xchie. Ma jna' teme ay awa'iyikix te sbijil te venida secreta, amado hermano, ja' te parusía te ya jtatik ta banti griego k'op, ja' te ya yal te G3952, te muken ya xtal te xchie. Jich te bit'il ta jalbeyel te j-abat yu'un Dios ta banti Apocalipsis, kermanotak. Bayel vuelta ka'iyejtikix o kilojtikix, amado hermano, te ya sta yorajil ya xtal te Cristo, ya la yik' bajel te iglesia yu'une. Jich te bit'il jutsulotik o busulotik ta ora in ta snopel sk'op Dios. Te mach'a jun la yo'tan ta stojol Dios ay, amado hermano, ya la te jich te bayel te ideae o te jnopojtik te wojchajix talele, ja' te ya la x-ik'ot mojel te mach'a k'ohemix ta yo'tan te sk'op te Diose. Te mach'a mayuk falta ay ta stojole, jich ka'yejtik o jich jalbibilotik, te ya la xmoj bahel stukel como ju' yu'un. Pero te ya xbujutik a te ta sk'op Diose, kermanotak, ma jichuk. Te bin ut'il te ma ba ja' te, teme li' lamalatix ta ye'tal awok ta stojol te Diose, kermanotak, wokojel Dios yu'un. Pero ta ora ini ya kiltik bahel jun chebuk versículo te bin ut'il mach'atik a te ya xmoj bahele y bin ora te ya xmoj bahel. Kil teme ya jtajtik k'ohel, teme ma la yak' tiempo, amado hermano, no importa, pero ja' bayel sk'oblal te ya xjajchotik ta snopel bahel te xchihe. Ta sjun Mateo capítulo 2 verso 17, jich ya yal: Jich k'oht ta pasel te bin yaloj te jalwanej Jeremías, te xchihe. Jich k'oht ta pasel, ya xk'oht ta pasel te bintik namey tiempo ts'ihbabilix jilel o la yalik ta profecía k'op, te ya sta yorahil te jich ya xk'oht ta pasele, kermanotak, te ya yich' ik'e bahel te pueblo yu'un te Diose. Pero ya xk'axon ta ora nax ta Segunda Tesalonicenses capítulo 2 verso 1. Te bin ut'il ay sk'oblal te ya xtal te Kajwaltik Jesucristo sok te ya stsob jbahtik soke, ya kalbeyexkotik wokol, kermanotak, teme ya kil bahel, ya jle ta banti ta jBibliatik, kermanotak. Gloria sea al Señor. Ma jna' teme k'ux k'ajk'al o ja' wanix te ch'in nervio, kermanotak, yakonix ta wen chik' li' ta toyoli. O ja' wan te la yak' ja'al, bayel la yak', la sjach nax jilel. La sjach nax jilel te k'uxuk k'ajk'ale. Gloria sea al Señor. Ta banti schebal sjun Tesalonicenses capítulo 2 verso 1: Pero con respecto a la venida de nuestro Señor Jesucristo y a nuestra reunión con Él, os rogamos, hermanos, xchi, que no seáis sacudidos fácilmente en vuestro modo de pensar, ni os alarméis, ni por espíritu, ni por palabra, ni por carta, como si fuera de nosotros, en el sentido de que el día del Señor ha llegado. Que nadie os engañe en ninguna manera, porque no vendrá sin que primero venga la apostasía y sea revelado el hombre de pecado, el hijo de perdición, te xchi te sk'op te Dios. Entonces ya sta yorahil, kermanotak. Ya sta yorahil te bin ut'il ay sk'oblal te ya xtal te Kajwaltik Jesucristo sok te ya stsob jbahtik sok, te xchihe. Te ya jtsob jbahtik sok, te xchi, ja' te bin ut'il nos vamos a reunir con Él, te xchihe. Entonces bayel la kaltik te arrebatamiento te xchihe. Te li' la ya xjajch ta bahlumilal te arrebatamientoe. Pero te ya jnopetik xan bahel jtebuk te sk'op te Diose, amado hermano, ma ja'uk te arrebatamiento te k'alal ya sta yorahil, ya yich' jachel bahel te iglesia, sino que ja' levantamiento. Parecido, hermano, xchihat wan. Pero yan sk'oblal a, kermanotak. Te k'alal ya sta yorahil, kermanotak, te ya xtal te Kajwaltik Cristo ta stojol te iglesia yu'une, ja' te muken ya xtal, ya xjul ta tokal ta toyol, te banti ya yak' pasaw ta mandar, y spisil te jaytuhl ants winik, ach'ix kerem, me'el mamal, te jun vuelta lok' ta ye: ya kik'at ta ko'tan como ajwalilat ku'un, te xchihate, o te ya jpajat recibir como ajwalilat ku'un, te xchihate. Con eso, amado hermano, basta para que k'alal ya xtal te Cristo ta tokal, ya awich' jachel bahel, ya xbahat tey a te ta reunión te ya kalbel te sk'op te Diose, kermanotak. No sé si no los mareé. Todo aquel que un día abrió su boca y le dijo al Señor: Te acepto como mi Señor y suficiente Salvador, esté en la iglesia o no esté en la iglesia, o esté en donde esté, amado hermano, k'alal ya sta yorahil ya xpasawan ta mandar te Diose, ya la yich' jachel bahel te spisil te mach'a la yale, spisil te mach'a la spas aceptar te Cristo. Aunque mayuk ta sch'uhunel Dios a te k'alal jich ya sta yorahile, aunque ay ta uch'bajel a te k'alal ya sta yorahil te jich ya xk'oht ta pasele, aunque ay ta spasel mulil a te winike, te ants, te k'alal ya sta yorahil te ya xpasawan ta mandar te Kajwaltike, pero ta skaj te bin ut'il jun k'ajk'al lok' ta ye te ya kik'at ta ko'tan, te la yalbe te Kajwaltike, ya la yich' jachel bahel, ya xbaht ta tokal, te bima de Cristo te sbihile. Amén. ¿Y bin a te ya xbaht jpastik a te ta banti bima de Cristoe, amado hermano? Ja' te tey la ya xbohotik ta ich'el ta k'op a, te xchihe. Tey ya kich'tik la ich'el ta k'op a, bin yilel awa'tel te k'alal kuxulat, k'alal ayinat ta sba te bahlumilale. Seremos levantados, amado hermano, los que aceptamos a Cristo, estemos activos en la iglesia en el momento o estemos en donde estemos. Algunos estarán en la cantina o en cosas del Mundial, ¿verdad? Pero si un día aceptó al Señor, bastará, amado hermano, para que cuando venga Cristo, lo levante, sea llevado en el bima, y ya la x-och ta ich'el ta k'op, te ya xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un ya yal: Te bin ut'il ay sk'oblal te ya xtal te Kajwaltik Jesucristo sok te ya jtsob jbahtik soke, ya kalbeyexkotik wokol, kermanotak, xchi te sk'op te Diose. Ya kich'tik la jachel bahel, amado hermano. Ja' yu'un aunque te amamalal o awihnam, awal anich'nab ma ba li' ay ta ya'iyel sk'op Diosik, kermanotak, pero teme jun vuelta la yal ta ye te ayik' ta yo'tan te Kajwaltike, ya la me yich' jachel bahel ehuk abi. Ta banti sjun, gloria sea al Señor. La kiltikix ta banti sjun Tesalonicenses capítulo 2:1 te ayotik a, ja' te ya xba jpastik congregar, te xchi, ya xbohotik ta jun reunión sok te jTatik Diose, ja' te ta diccionario, ta jun diccionario ya yal te ja' recogimiento te xchihe, ta griego k'op ja' te G1997, ja' te arrebatamiento te xchihe. Amén. Entonces ya la kich'tik ik'e bahel abi. Yo, ¿pero bin ya xk'oht ta pasel tey a, hermano?, de repente xchihat. Ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, te k'alal ya laj awich' ich'el ta k'op tey a te ta banti tokal, te bima de Cristo te sbihile, teme k'ax laj awu'un te jun examen te ya ya'bat te Kajwaltike, como ya awich' ilbeyel ya'iyel te awa'tele, te bit'il kuxinat, bit'il k'ax talel jayeb k'ajk'al awu'une. Entonces, kermanotak, ya la awich' k'asesel ta yan jun ch'in cuarto, jich kaltik, ta jun lugar, te banti yak awa'iy mahlab, te xchihe. Te banti yak awa'iy mahlab, como tey ya stahix yorahil abi te ya xk'oht ta atojol te arrebatamiento te xchihe, yu'un ya xbahatix a te ta banti ay te Bodas del Cordero te xchihe, amado hermano. Ja' yu'un te venida yu'un te Cristo nopox talix. Nopox talix te venida yu'un te Cristo, pero para la iglesia, te xchije. Nopox talix te Kajwaltike, amado hermano, pero ja' ta stojol te iglesia yu'une, te ya xta yich' ik'el mojel te pueblo yu'un te Diose. Ja' yu'un ya kiltik ta yantik versículoetik ya yal te sk'op Diose: K'ux obol me sba te bajlumilal, xchi, te k'alal ya sta yorajil te ya yich' jachel mojel te pueblo yu'un te Diose, porque tey me ora abi, xchi, jajch me swokol abi te bajlumilale, xchi te sk'op te Diose. Pero ya kiltikix ta ora ini, amado hermano, te reloj yu'un te Diose, ya kiltik bin ut'il bayelix guerra, kermanotak, bayelix k'uxul k'ajk'al, ay banti ma xyak'ix te ja'ale. Ya kiltik ay banti mero tulan ja'al yak ta milel ta bayel ta tujl ants winiketik, kermanotak. Ya kiltik te ta yantik lugaretik ay ya ya'iyik milaw te ach'ixe, te kereme, te winike, te antse, ya smil te spat xujke, mayukix sk'oblal ta yo'tan. ¿Mach'a a te ta a'tele, kermanotak? Ja' te pukuje. Pero yu'unix jich ts'ijbabil jilel ta sjun te Diose te ya sta yorajil te jich ya xk'ojt ta pasele. Ta yantik nacionetik, amado hermano, ya ka'iytik te bin ut'il bayel laj ta milel te misionerojetike, te obrerojetike, te mach'a yalik sk'op, bayel laj yakik ta milel. ¿Pero bi yu'un? Yu'unix ts'ijbabil jilel ta sk'op te Diose. ¿Bin ya sk'an ya ya'bat ana', ja'at como pueblo de Dios, te yak awilbelix te bin ta k'ojel ta pasele? Ja' te bin nopol sta yorajil ya xtal te apapae te ya yich'bat talel te majtanil. Ja' chikan bin ut'il la awak' aba. ¿Lek bal ayinat, lek bal kuxinat, lek bal la awak' aba ja' te k'alal ma to bal li' ay atate? Teme chopol la awak' aba, ja' nime jich yak awich'be stojol te awa'tele, xchi. Ya xk'axotik bajel ta ora nax ta yan. Y kiltik te ejemplo, amado hermano, ta banti te bin nok'o kalbeltike ts'ijbabil jilel ta banti Antiguo Testamento, te kiltik ta sjun Éxodo capítulo 24, verso 15. Ya spajaltay sok ja' bin ya kiltik bajel ini, jich ya yal: Jich mo bajel ta wits te Moisés, potsot ta tokal te wits, te xchi. Awa'ay, te iglesia ya sta yorajil te ya yich' jachel mojel, ya x'ik'ot bajel ta jun tokal. Ja' slok'ombajil te bin pasbot te Moisés ta jich tiempo, amado hermano, te pasot ta mandar yu'un te Kajwaltik: Mojan a me ta witse, te xchi sk'oblal, mo bajel te Moisés. Te ayix a te ta wits te Moisés, potsot ta tokal, xchi. Y ya kiltik bin k'ojt ta pasel ta skuxlejal, amado hermano. Ja' me slok'ombajil, o bit'il awalik, señajil o slok'ombajil te bin ut'il ya xk'ojt ta stojol te iglesia. Ya kiltik xan jich ya yal: Te Moisés och bajel ta yojlil te tokal, xchi. Sok mo xan bajel ta wits. Awa'ay, amado hermano. Jalbot yu'un te Diose: Moisés, xchi sk'oblal, mojan talel, xchi sk'oblal yu'un te Jtatik Dios te Moisese. Mo te Moisés ta wits. Pero ya yal te versículo najil to la jkiltik: potsot ta tokal, xchi sk'oblal. Y ja' me la jkaltik te bimá de Cristo, te xchi. Ya yal te Moisés och bajel a te ta tokal, och a te ta bimá. Y mo xan bajel ta wits, xchi. ¿Pero ban xan ay yan wits si ayix ta wits, amado hermano? Ma jna' teme ya atajik ta ilele. Primero jalbot: Mojan a me ta witse, Moisés, xchi sk'oblal yu'un te Diose. Y te Moisés: Jichuk, Jtat, mo bajel a. Te ayix a te ta witse tal tokal. Y och a te Moisés te ta tokale. Y ik'ot la bajel ta yan muk'ul wits. Y nok'o kalbeltik te naxe te iglesia yu'un Diose, amado hermano, ya la yich' jachel mojel li' ta bajlumilal, ya xbajt ta banti te bimá de Cristo o te tokal ta banti jun wits. Pero k'alal te ayix a te ta wits, teme lek ya'tel, teme jun yo'tan la sle te sk'op te Diose, jun yo'tan la sch'ujun te Diose, amado hermano, ya la xcha'ik'ot bajel ta yan wits jich te bit'il pasbot te Moisés. Och bajel ta yojlil te tokal sok mo xan bajel ta wits, xchi. Tey jalaj a te Moisés 40 k'ajk'al sok 40 ajk'abal, xchi te sk'oblale. Ja' me slok'ombajil, amado hermano. Esto lo que estamos viendo, amado hermano, en Éxodo, esto es una, ¿cómo le puedo decir en español? Esto es una figura, una demostración de lo que el Señor va a hacer con su iglesia cuando venga o cuando se ordene, será levantada la iglesia. Ya que esté en las nubes, amado hermano, si sale aprobado, porque, amado, ahorita platicamos de los que no salen aprobados. Los que salen aprobados son llevados al otro monte. Pero ¿y cómo se va a mover?, dijera usted. Aquí vemos que Moisés se movió a través de la nube. Pero estábamos hablando hace rato que en la nube que le estamos llamando es el bimá de Cristo. Y entonces mismo Cristo nos va a pasar a otro lugar para que, amado hermano, cuando llegue el día, seremos llevados al arrebatamiento y estar en las bodas del Cordero. ¿Cuántos quieren? Yo sí quiero. ¿Va a costar? Sí va a costar. Pero como le dijeron al apóstol Juan en el Apocalipsis: Por tanto, velad. Porque si no velas, vendré para ti como ladrón. En pocas palabras le estaban diciendo: Espérame. Si cuando yo venga me estés esperando con todo tu corazón, no te será sorpresa para ti porque me estás esperando. Xchi sk'oblal te abate. Ay uch'i, kermanotak, lom t'ujbil. Entonces la jkaltik nax, ayix ta bima, li' ayix ta toyol te spisil te mach'a la yal ta ye te ay yik' ta yo'tan te Kajwaltike. Ya la xk'axik ta examen, kermanotak. Ya xk'ax li', ta kaltik ta jun ejemplo, ta sderecha te Kajwaltike, ja' te ya xchajpanotix. Yu'un ya xbajtix abi, como ya la x-a'bot te sello taw te xchie. Te bayel vuelta la jnopbetikix tal sk'oblal, spisil te mach'a ya xk'ax yu'un te examene, amado hermano, ya la yich' a'beyel te sello de perfección, te taw te sbiile. Ya x-ak'ot ta swa'el k'ab. Es un ejemplo. Y ja' xan te mach'a ma ba k'ax yu'une, kermanotak, te examene, te mach'a ma ba, k'alal jambot te slibroal te skuxlejale, te bin ut'il ilbot bin yilel te stalele. Entonces ya yalbotik te sk'op te Diose, kermanotak, ya la yich' sujtesel koel talel ta sba te balumilale. ¿Bin ya xta spas tey a? Ja' te banti ya la xta spok te sk'u'e, ya xta spok te skuxlejale. Ja' bin yilel te ya xta spok te skuxlejal tey, amado hermano. Ja' meix te ya xta ya'iy a, kermanotak, te banti ay te tiempos tribulacionarios ta alel, ja' te pretribulación, te tribulación y te gran tribulación te xchie. Ja' meix stiempoil abi te wokole. Ja' te banti yak meix ta a'tel a te anticristo te xchie. Ja' me banti yakix ta a'tel a te falsos profetas te xchie. Entonces spisil te mach'a ma ba k'ax yu'un te examene ya la yich' sujtel talel. Ja' la ya xtalix ta wokol li' ta sba te balumilale. Como spisil te mach'a la yik' ta yo'tan te Cristoe, ja' te ya ka'iytik ta sk'op Dios te ya yich' nutsel, ya yich' milel, te ma ba ya xju' ya ya'iyix mambajel te winike, te ants teme ma ya yich'bey smarca te contrae. Entonces ja' me ta stiempoil te stiempo tribulacionario abi, kermanotak. Ja' yu'un te jo'otik te la yo'tik, kermanotak, jokolyal Dios yu'un. Pero ¿bin ya sk'an ya jpastik? ¿Bin la yal te Kajwaltik Cristo? Albot te apóstol Juan: pasa tulan, xchi. Junuk xan me awo'tan ta sleel te sk'op te Diose. Junuk me awo'tan a te k'alal ayat ta jtojol a te k'alal ya sta yorail ya xtalone. Jich me ya xbajt awich' te utsilale, xchi sk'oblal. En pocas palabras, yan teme chebaj awo'tan abi, amado hermano, chebaj ko'tantik, lubotik, o ay bin tal ta jtojoltik y tey la jkaltikix, ma jk'an jleix Dios yu'un te jwokol teme xchiotike. Ya me xbootik euk, pero ya la me kich'tik sujtesel koel talel. Ja' la me ya xtalotik ta wokol ta stiempoil te anticristo te xchie, te falso profeta te xchie, kermanotak. Ja' yu'un nos conviene, ja' lek te ya jpastik fuerza, kermanotak. Ja' lek te ya jts'iktik xan jtebuk, kermanotak. Ja' lek te bebeuk k'ajk'al ajk'abal nok'o jchajpanbe jbajtik yu'un te ya jmalibetik bin ora ya xtal te Kajwaltike. Amén. Gloria a Dios. Siento que me estorba todo, hermano. Ja' lek, kermanotak, te ya jpastik fuerza. Porque teme ma'uke, o'ol me jbajtik, amado hermano. Ay ya yal ta lo'il k'op te tatik j-alwanej: con anestesia o sin anestesia, tú decides. ¿Ja' bal ya ak'an te a la primera ya awich' jachel bael? Ja' i kala antsil nich'an ini, mero jun yo'tan la yak' sba ta abatinel ku'un te xchie. K'axuk li' ta lugar ini, ya me ach'albonik xan ta lek, ya me xbajt ta banti ay boda te xchi ak'oblale. Ja' i kala kerem ini, mero jun yo'tan la yak' sba ta abatinel ta jtojol. Ja' yu'un k'asesaik li' ta lugar ini, ya me yich' chajpanel, ya me xbajt ta banti nujpunel te xchi sk'oblale, kermanotak. ¿Mo ja'uk ya jk'antik, amado hermano? Como en tal, bueno. Amados hermanos, ¿acaso no preferimos que cuando lleguemos al bimá de Cristo y somos examinados por parte de nuestro amado Jesús, nuestro amado Cristo, y seamos aprobados y seamos los que diga el Señor: a este mi hijo o a este mi hija obedeció, cumplió, me siguió, buscó, anheló de mí? Pónganlo en este lugar y terminen de prepararlo, pónganle el sello para que ya esté listo para el arrebatamiento y se vaya a las bodas del Cordero. ¿Acaso no eso es lo que anhelamos, amado hermano? ¿O acaso lo que anhelamos es que cuando lleguemos al bimá y seamos reprobados y seamos enviados a la tierra para lavar nuestra vestidura? Que ese lavamiento no va a ser fácil, amado hermano. Te k'alal yich' sak'el te pak'e, bin ut'il la yich' utel, la yich' k'utilanel, ma jna' teme jich ya yal te hermana antsetik, te k'alal la yich' sak'el te pak'e, yich' xaponik, tulan la yich', hasta ya'beyik cepillo teme ma xlok' te abake. K'ux. Como te pak'e ma xk'opoj, ja' yu'un ma ya yal te k'uxe. Pero te jo'otkotike, amado hermano, te k'alal ya xtalat ta sapel ta pokele, k'ux. Ja' yu'un yiche, kermanotak, conviene jpastik fuerza, amado hermano. Jpastik fuerza. Jmel nax ya xcham te ants winiketike, patil ich'el ta k'op. Te mach'a chamenix ae, amado hermano, ya no te preocupes por los que se murieron. Ya le tocará. Ahorita lo que importa es que usted está vivo y que usted se esté preparando cada día más para el encuentro con tu Dios. Segunda de Corintios capítulo 5 verso 10: Como jpisiltik ya me xk'ootik ta chajpajibal yu'un Cristo. Skuenta yu'un jujutul ya yich' stojol, ja' chikan bin la spas te k'alal ay to ta sbak'etal a. Teme lek o teme ma lekuke, xchi. ¿De quién va a depender, amado hermano? ¿Cuántos quieren ser recompensados? Yo sí, amén. ¿Cuántos quieren ser recompensados, amado hermano? ¿Cuántos quieren entrar en esas bodas? Creo que todos. ¿Jaytul mach'a ya sk'an ya x-och a te ta nujpunel yu'un te Diose? ¿Mach'a te ya sk'an ya x-och a te ta banti mayukix ok'el, mayukix chamel, mayukix mel-o'tan, te banti mayukix uts'inel, te banti mayukix sik, mayukix k'ajk'al? Ja' xanix sbuj sk'inal y sk'ayojtayel te Diose. ¿Mach'atik a te ya sk'ane, amado hermano? Creo que jpisiltik. Y bin ya sk'an ya jpastik jiche, kabetik me yipal jiche te slehel te sk'op te Diose. Como jich ma yalito, jpisiltik ya me xk'ohotik ta chajpajibal yu'un Cristo. Skuenta yu'un jujutul ya yich' stojol. Ja' chikan bin la spas te k'alal ay to ta sbak'etal a. Teme leke, ya yich' stojol. Teme ma lekuke, la me awa'iyix a te ya xkoj talel, ya xtal sna'be sba te anticristoe, te ya xtal sna'be sba te jlo'loywaneje, te ya xtal ta wokol sok te mach'a ma ba, mayuk bin ora la yik' ta yo'tan te Cristoe. Tejk'an aba kermanotak, Diosuk ya skoltayotik, ya jk'opontik Dios. Te ja'uk Dios ya skoltayotik, amado hermano, ta slehel xan te sk'op te Diose. Yo sé que nos cansamos, somos humanos, pero jk'ambetik te Diose kermanotak. Kajwal, a'bon jna' bin ut'il ya sk'an ya xkuxinon. Pidámosle al Señor: Señor, revélame tú cómo me debo de comportar, qué debo de hacer para que cuando venga eso, yo sea uno de los que sean arrebatados. Ayuk jich kermanotak, Dios ya skoltayotik. Na'a, na'a xan awa'iy. Si velas, no te caeré como ladrón. Pero si no velas, nunca sabrás cuándo he de venir y seré para ti, o mi venida será para ti como un ladrón, xchi. Sk'oblal te jalwanej yu'un te Diose. K'uxotik ta yo'tan te Diose kermanotak, nok'ol sk'oponbelotik. Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchan. Ya jtatik ta halel ach'ul bihil ta ora ini te bin ut'il te mero bayel yutsil awo'tan, yak awalbelonkotik te bin ut'il te ya sk'an ya jchahpan xan jbahkotik, kuxul Dios. Yu'un k'alal ya sta yorahil te ya xtalat ta ik'aw bahel junuk ko'tankotik ya xbohonkotik, ya kich'kotik te sellohil Kajwal te ja' awu'un te bin ut'il te ya x-ochotkotik bahel a te ta banti lek te lugar, te chajpanbil lugar awu'une, kuxul Dios. Pero koltayawonkotik sok ja'i kermanotak ini. Ch'ich' bak'etonkotik, ya xlujbonkotik. Bayel bin ya xtal ta jbak'etalkotik, y ja' ta skuenta te wokole ay ya xchejbaj ko'tankotik, pero tsakamawonkotik ta swa'el ach'ul k'ab, kuxul Dios. Manchuk me xlujbonkotik, manchuk me xchejbaj ko'tankotik, manchuk me xlaj sbujts' ko'tankotik ta slehel te ak'ope, sino que bebe muk'ubeluk sch'unujel ko'tankotik, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol, che. Padre, en el nombre de Jesús ruego en esta mañana que nos ayudes a serte fiel hasta el último. Que no sea por los problemas, que no sea por las circunstancias, papito lindo, que flaquee nuestra fe. Por favor, papito, porque anhelamos entrar en tu reino, Señor. Anhelamos el llegar bien delante de ti, poder ser sellados, Señor, e ir a la tierra prometida que nos has dicho, Señor. Por favor, te ruego el auxilio, te ruego el socorro, Señor. Te ruego, Padre amado, que nos ayudes a dejarnos a ser equipados, papito lindo, para ese encuentro, Señor. Koltayawonkotik, kuxul Dios, te yakuk ka' jbahkotik ta chajpanel, ta skuenta te ach'ul k'ope, yu'un lekuk ayonkotikix a te k'alal ya sta yorahil te ya xbohonkotik ta atojole, ja' jk'op ta atojole, che Jtat. Muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbahtel k'inal. Momento, hazme fiel en mi corazón. Hazme fiel, hazme fiel, hazme fiel. Venga lo que venga, hazme fiel hasta el último momento. Hazme en mi corazón. Hazme fiel, hazme fiel. Padre, en el nombre de Jesús te damos a ti muchas gracias por este tiempo, por este espacio, por la vida de mis hermanos. Gracias, papito. Te ruego, maravilloso Dios, que los que han de retirarse los lleves con bien, y los que han de quedarse sean renovados sus fuerzas, papito, y nos sigas hablando a través de tu palabra en el nombre de Jesús. Gracias, Padre, gracias, Hijo, y gracias, Espíritu Santo de Dios. Amén.